ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯍꯥꯠꯄ, ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯒꯥꯔꯗ, ꯑꯦꯟꯑꯦꯁꯖꯤꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯣꯐ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯄꯤ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯄꯕꯨ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ 6 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯥꯏꯁꯀꯣꯝ ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯀꯧꯇ꯭ꯔꯨꯛ, ꯀꯗꯥꯡꯕꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯆꯤꯔꯥꯡꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯤꯡꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯍꯥꯠꯄ, ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯒꯥꯔꯗ, ꯑꯦꯟꯑꯦꯁꯖꯤꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯣꯐ ꯄꯨꯂꯤꯁ, ꯗꯤꯖꯤꯄꯤ, ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯀꯗꯥꯡꯕꯟ ꯄꯥꯔꯠ 2ꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯗꯤꯖꯤꯄꯤ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯕꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯔꯦ, ꯑꯦꯟꯑꯦꯁꯖꯤꯒꯤ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜꯒꯁꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ, ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯑꯦꯟꯑꯦꯁꯖꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄꯔꯠꯁꯤꯡ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯦꯛꯁꯄꯔꯠ ꯇꯤꯝꯁꯤꯡꯁꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯅ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯛꯆꯤꯟꯅ ꯂꯧꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ This is a new thing which has happened and we have already, मणिपुर पुलिस ने पहले ही ट्वीट किया हुआ है, so it has been escalated and we are taking it very seriously. We have spoken to everybody from here to Delhi. और वहाँ दिल्ली में भी एनएसजी से भी हम लोगों ने बात किया है, डीजी एनएसजी से बात किया है, उनकी टीम से बात किया है, प्लस और भी एक्सपर्ट्स आ रहे हैं। हम लोगों ने कमेटी भी एक बनाई है ये ड्रोन के बारे में पूरा ये पढ़ने के लिए एंड समथिंग टू डू, काउंटर करने के लिए उसको कैसे हम लोग आगे करें। आसाम राइफल, एक कमेटी तो बना दी गई, बट उसके बाद भी कुछ एक्सपर्ट्स को भी हम लोग बुला रहे हैं और जल्दी से जल्दी हम लोग कुछ इसका उपाय ढूंढेंगे। वहाँ पर हमारे पास कुछ है काउंटर के लिए, that also we are trying to deploy. और प्लस जो हिल के एरियाज हैं, जो जहाँ जहाँ पर अटैक हुए हैं तीन चार जगह पे, उन सभी पे हम लोग के ऑपरेशंस चल रहे हैं। कल भी हुए थे, आज भी हुए हैं, आज रिकवरीज भी हुई हैं, कल भी कुछ रिकवरीज हुई थी। तो कॉम्बिंग ऑपरेशन चलता रहेगा। तो वो बिल्कुल ही श्योर रहें कि so everywhere combing operations will carry on. ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ 1ꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯑꯇꯠ ꯑꯈꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯔꯣꯀꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯦꯂꯦꯟꯠ ꯒ꯭ꯔꯦꯅꯦꯗꯁ ꯀꯌꯥ ꯗ꯭ꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ, ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯆꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯞꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯗꯤꯖꯤꯄꯤ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯃ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯌꯔꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯦꯗꯤꯁꯅꯦꯜ ꯗꯤꯖꯤꯄꯤ ꯑꯁꯨꯇꯣꯁ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯁꯤꯟꯍꯥꯕꯨ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ 57 ꯃꯥꯎꯟꯇꯦꯟ ꯗꯤꯕꯤꯖꯟꯒꯤ ꯖꯤꯑꯣꯁꯤ ꯃꯦꯖꯔ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯦꯁꯑꯦꯁ ꯀꯥꯔꯇꯤꯀꯦ, ꯑꯥꯏꯖꯤꯑꯦꯑꯥꯔ ꯁꯥꯎꯠꯀꯤ ꯃꯦꯖꯔ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯔꯥꯕꯔꯨꯞ ꯁꯤꯡ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟ ꯁꯦꯛꯇꯔꯒꯤ ꯁꯤꯑꯥꯔꯄꯤꯑꯦꯐꯀꯤ ꯑꯥꯏꯖꯤ ꯕꯤꯄꯨꯜ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯑꯥꯏꯖꯤ ꯑꯦꯁꯑꯩꯆꯀ꯭ꯌꯨ ꯕꯤꯑꯦꯁꯑꯦꯐꯀꯤ ꯁꯤꯑꯥꯏ ꯑꯣꯞꯁ ꯖꯦꯀꯦ ꯕꯤꯔꯗꯤꯕꯨꯅ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯑꯃ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 13ꯗ ꯗꯤꯖꯤꯄꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯂꯥꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯦꯁꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄꯕꯨ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯦꯟ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥ ꯑꯦꯛꯁꯇ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯄꯣꯁꯠ ꯑꯃꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯁꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯖꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯖꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯈꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁꯠꯁꯤꯡꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯡꯕꯟ, ꯀꯧꯇ꯭ꯔꯨꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯆꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯪ ꯀꯌꯥ ꯍꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯇꯥꯡ 2ꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯄꯨꯡ 11:30 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯗꯥꯡꯕꯟ ꯃꯍꯥꯗꯦꯕ ꯆꯤꯡꯊꯛꯇ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯡꯗꯥ ꯄꯥꯔꯠ 1ꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ 7ꯁꯨꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯇꯔ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯏ, ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ 1ꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 2:30 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯆꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯨꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯖ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯗꯥꯡꯕꯟ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯦꯂꯥꯡꯕꯝ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ 1ꯒꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 2:30 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯆꯤꯔꯥꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯁꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯎꯔꯤꯄꯣꯛ ꯀꯥꯡꯆꯨꯞ ꯔꯣꯗꯇꯒꯤ ꯀꯦꯁꯄꯔ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ, ꯕꯤ ꯑꯦꯁ ꯑꯦꯐꯇꯁꯨ ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯕꯤ ꯑꯦꯁ ꯑꯦꯐ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯕꯣꯝ ꯀꯥꯞꯄꯛꯇꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯕꯤ ꯑꯦꯁ ꯑꯦꯐꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯅ ꯆꯠꯆꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯪꯍꯟꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯒꯦꯠꯇꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ 7, 8, 10ꯃꯨꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯛꯀꯜꯅꯤꯈꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯛꯁꯤꯗ ꯕꯣꯝ ꯀꯩꯅꯣꯁꯤ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯒꯦꯠꯀꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯕꯪꯀꯔ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯂꯩꯔꯒ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯉꯍꯥꯟꯁꯦ꯫ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯅ, ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯁꯤ ꯑꯥꯔ ꯄꯤ ꯑꯦꯐꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ, ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯦ ꯉꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯜ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯁꯦꯛꯃꯥꯏ ꯑꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯆꯤꯔꯥꯡꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯄꯨꯡ 6:30 ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯁꯤꯡꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯕꯣꯝ ꯊꯪꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯃꯉꯥꯔꯛ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄꯗ ꯋꯥꯊꯝ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯋꯥꯊꯝ ꯖꯣꯇꯤꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯁꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯤ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯔꯥꯖ ꯃꯦꯗꯤꯁꯤꯇꯤꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯤꯖ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯔꯦꯐꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯆꯤꯔꯥꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯨꯡ 6:30 ꯈꯔ ꯍꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯟꯗ ꯊꯪꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯕꯣꯝ ꯃꯉꯥꯔꯛ ꯊꯥꯗꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯔꯤꯌꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯊꯝ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯤ, ꯋꯥꯊꯝ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯖꯣꯇꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯥꯏꯁꯀꯣꯝ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯅ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯎꯅꯖꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯕꯣꯝ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ, ꯗ꯭ꯔꯣꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯑꯋꯥꯡꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯤꯅꯤꯠ 20ꯃꯨꯛꯁꯦ ꯎꯪꯉꯒ ꯄꯥꯏ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤꯗꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯗ ꯊꯥꯗꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯥꯎꯕꯗ ꯃꯥ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯁꯜꯂꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥ ꯅꯥꯀꯜꯁꯤꯒꯤꯗ ꯂꯩꯁꯜꯂꯒ ꯃꯥ ꯂꯦꯞꯄꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗ꯭ꯔꯣꯟꯁꯤ ꯃꯥ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯟꯁꯤꯅ ꯕꯣꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯍꯥꯏꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯨꯅ ꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯁꯤ ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯀꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯣꯞꯇ ꯕꯣꯝ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕ ꯐꯩꯕꯥꯛꯇ ꯕꯣꯝ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯒ ꯄꯥꯟꯕ꯫ ꯑꯗꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯣꯞꯇꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯣꯞꯇꯨꯗ ꯕꯣꯝ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯊꯠꯂꯒ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯊꯤꯔꯤꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ, "ꯑꯦ, ꯁꯤꯗ ꯍꯣꯔꯦꯅꯦ"ꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯕꯣꯝ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯔꯛꯑꯒ ꯇꯤꯟꯁꯦ ꯄꯨꯡꯐꯛ ꯐꯛꯀꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯛꯀꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯛꯇꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗꯨ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯑꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏ ꯊꯪꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯃꯔꯨꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯁꯤꯗ ꯑꯃ ꯈꯦꯠꯂꯒ ꯕꯣꯝꯁꯤꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯆꯤꯔꯥꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯕꯣꯝ ꯊꯪꯅ ꯊꯪꯅꯅ ꯃꯉꯥꯔꯛ ꯊꯥꯗꯔꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯋꯥꯊꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯞꯇ ꯕꯣꯝ ꯄꯥꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯄ ꯕꯣꯝ ꯃꯆꯦꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯔꯤꯕ ꯑꯥꯏꯁꯀꯣꯝ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯁꯨꯔꯦꯁ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯄꯤꯛꯂꯕꯁꯨ ꯄꯤꯛꯅ ꯑꯋꯥ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯕꯔꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 7 ꯈꯨꯟꯇꯥꯛꯂꯨꯔꯕꯁꯨ, ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯁꯥꯎꯊ ꯑꯦꯁꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯤꯇꯤꯁꯀꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯃꯨꯊꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ, ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯁꯦꯝꯖꯗꯨꯅ, ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯍꯨꯠ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ, ꯅꯤꯡꯈꯥ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯂꯣꯏꯁꯪꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯪꯁꯥꯏ ꯊꯧꯅꯥꯒꯤ ꯀꯟꯚꯦꯅꯔ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃ, ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯔꯦꯐ꯭ꯌꯨꯖꯤꯁꯤꯡ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯦꯒꯦꯟꯗꯥꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤꯁꯤꯡ ꯃꯨꯊꯠꯂꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯝꯊꯔꯒ ꯀꯨꯀꯤ ꯔꯦꯐ꯭ꯌꯨꯖꯤꯁꯤꯡ ꯊꯝꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯕꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯍꯜꯂꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯤꯕ ꯀꯤꯔꯛꯇꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯄꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯅꯕ ꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯕ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯪꯁꯥꯏ ꯊꯧꯅꯥꯒꯤ ꯀꯟꯚꯦꯅꯔꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯔꯤꯐ꯭ꯌꯨꯖꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯦꯒꯦꯟꯗꯥꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯪꯊꯔꯒ ꯌꯦꯡꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ All Manipur Indigenous Welfare Organization, ꯑꯃꯤꯌꯣꯅ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯐꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ, ꯕꯣꯝ ꯗ꯭ꯔꯣꯟꯗ ꯐꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯧꯇ꯭ꯔꯨꯛ, ꯀꯗꯥꯡꯕꯟ, ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯆꯤꯔꯥꯡꯗ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯉꯥꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯨꯀꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯅ ꯉꯥꯌꯣꯛ ꯆꯐꯨꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯍꯥꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯁꯤ ꯆꯍꯤ 1 ꯊꯥ 5ꯔꯣꯝ ꯐꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯃꯩꯇꯩꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯨꯝꯅ ꯃꯨꯠꯈꯤꯅꯕ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯌꯦꯜꯍꯧ ꯐꯨꯔꯨꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯏꯍꯧ ꯑꯃ ꯆꯪꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯧꯇ꯭ꯔꯨꯛꯇ ꯑꯐꯕ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯟꯁꯤꯡ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯕꯣꯝꯒꯤ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ, ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯆꯤꯔꯥꯡ ꯃꯅꯤꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯕꯣꯝꯒꯤ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯊꯦꯡꯅꯅꯕ ꯂꯩꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ, ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯈꯥꯔꯝ ꯋꯥꯏꯐꯩꯗꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯐꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯃꯛꯀꯤ ꯀꯥꯡꯆꯨꯞ ꯄꯣꯟꯂꯦꯟꯗꯒꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯥꯒꯠꯂꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯟꯆ 12ꯀꯤ ꯁꯤꯡꯒꯜ ꯕꯣꯔ ꯔꯥꯏꯐꯜ 10, ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯏꯁ ꯃꯣꯔꯇꯥꯔ ꯑꯃ, ꯏꯝꯄ꯭ꯔꯣꯚꯥꯏꯁ ꯃꯣꯔꯇꯥꯔ ꯕꯦꯔꯦꯜ ꯃꯥꯄꯟ, ꯖꯤꯂꯦꯇꯤꯟ ꯃꯆꯩ 20, ꯗꯦꯇꯣꯅꯦꯇꯔ 30, ꯐ꯭ꯌꯨꯖ ꯋꯥꯌꯔ ꯃꯤꯇꯔ 10, ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯦꯗ ꯔꯣꯀꯦꯠ ꯑꯅꯤ, ꯂꯦꯗ ꯁꯣꯠ ꯀꯤꯂꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ 2, ꯀꯥꯞꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯇꯣꯛꯅꯤꯡ 94, ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯠ ꯃꯉꯥ, ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯔꯖꯔ ꯃꯉꯥ, ꯔꯦꯗꯤꯑꯣ ꯁꯦꯠ ꯑꯦꯗꯥꯞꯇꯔ ꯃꯔꯤ, ꯕꯦꯇꯔꯤ ꯁꯦꯠ ꯑꯅꯤ, ꯕꯨꯂꯦꯠ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯦꯜꯃꯦꯠ ꯑꯃꯒ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯇꯥꯡ 6 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯎꯅꯗꯨꯅ SDO ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯕ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯅꯝꯕꯔ 36 ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯕꯔꯃꯥ ꯔꯣꯗꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯕꯖꯥꯔꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯊꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯂꯝꯕꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯣꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯅ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯁꯦꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯩꯗꯣꯛ ꯊꯩꯖꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯅꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯆꯪꯁꯤꯟꯅꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯎꯅꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯤ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯁꯤꯇꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯁꯧꯒ꯭ꯔꯥꯛꯄꯝ ꯁꯨꯃꯇꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ, ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯅ ꯃꯁꯦ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯍꯟꯗꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ UNLFꯀꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ S ꯅꯣꯡꯗꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯦꯜ ꯃꯗꯔꯁ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ, UMO, ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯅ ꯔꯤꯝꯁ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐ꯭ꯌꯨꯖꯟ ꯃꯦꯗꯤꯁꯤꯟꯒ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯏ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯃ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯏꯊꯤꯕꯤ ꯂꯧꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕ UNLF ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏ ꯀꯠꯄ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝꯗ UNLF ꯊꯧꯕꯥꯜꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟ ꯂꯤꯛꯂꯥꯡꯉꯝꯕꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟ, UMO ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯁꯣꯔꯣꯖꯤꯅꯤꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯃꯄꯨ, UMO ꯊꯧꯕꯥꯜ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯌꯨꯝꯅꯥꯝ ꯅꯟꯗꯤꯅꯤ, ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯝ ꯃꯅꯣꯔꯃꯥ, Indian Red Cross Society Imphal West Districtꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯕꯪꯀꯤꯝ ꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯊꯣꯛꯆꯣꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐ꯭ꯌꯨꯖꯟ ꯃꯦꯗꯤꯁꯤꯟ, ꯔꯤꯝꯁꯀꯤ ꯍꯦꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔ K ꯔꯥꯖꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯑꯈꯟꯅꯕ ꯃꯤꯊꯨꯡꯂꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯏ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯗꯨꯗ UNLF MPAꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ 50ꯔꯣꯝꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯏ ꯀꯠꯈꯤ꯫ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯥꯡꯆꯨꯞꯀꯤ ꯀꯧꯇ꯭ꯔꯨꯛꯇ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯕꯝꯕꯤꯡ ꯑꯦꯇꯦꯛꯇ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯁꯤꯖ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯏꯝꯄꯦꯛ ꯇꯤꯚꯤꯒꯤ ꯄꯥꯎꯃꯤ ꯃꯨꯁꯨꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯣꯟꯁꯇꯤꯇꯨꯌꯦꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯑꯦꯛꯇꯤꯚꯤꯁ ꯑꯣꯏꯅꯥꯝ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯍꯛꯊꯦꯡꯅꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯨꯁꯨꯛꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡꯕꯨ ꯔꯣꯃꯦꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯨꯁꯨꯛꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕꯗ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯦꯜꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯁꯨ ꯄꯤꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯨꯁꯨꯛꯀ ꯎꯅꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯣꯃꯦꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏ, ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯀꯧꯇ꯭ꯔꯨꯛꯇ ꯆꯠꯊꯈꯤꯕ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯕꯝꯕꯤꯡ ꯑꯦꯇꯦꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯈꯔꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯅꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗ ꯆꯠꯊꯅꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯦꯟꯠꯁꯤꯡꯅ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯗ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯣꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯊꯕꯛ ꯂꯧꯈꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯂꯣꯜꯕꯨ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯃꯔꯤꯗ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯠ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯁꯥꯔ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ, ꯑꯁꯥꯝ, ꯂꯈꯤꯄꯨꯔꯒꯤ MLA ꯀꯧꯁꯤꯛ ꯔꯥꯏꯁꯨ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯨꯠ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯂꯨꯞꯅ MLA ꯀꯧꯁꯤꯛ ꯔꯥꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯂꯦꯡꯌꯥꯟ ꯐꯤ ꯌꯥꯟꯗꯨꯅ MLAꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯃꯜ ꯈꯪꯕ ꯎꯠꯈꯤ꯫ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯉꯥꯉꯣꯝ ꯃꯦꯝꯆꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡ, ꯆꯤꯡꯌꯥ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯌꯨꯠ ꯀ꯭ꯂꯕꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯍꯧꯔꯣꯡꯕꯝ ꯍꯦꯂꯤꯡ, ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯁꯤꯅꯥꯝ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ MDCꯒꯤ ꯆꯦꯌꯔꯄꯔꯁꯟ ꯃꯨꯇꯨꯝ ꯔꯤꯅꯥ ꯁꯤꯡꯁꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯑꯦꯛ ꯄꯦꯔ ꯃꯥ ꯀꯦ ꯅꯥꯝ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯉꯁꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯁꯔꯚꯤꯁ ꯁ꯭ꯀꯤꯝ, NSS, ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯌꯨꯅꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯤꯔꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯖꯤꯔꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯀꯦꯝꯄꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯗꯝꯇꯂꯥ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯎ ꯆꯥꯔꯥꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤꯕ NSS ꯌꯨꯅꯤꯠ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯀ꯭ꯔꯝ ꯔꯥꯙꯦꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗ, ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯣꯔꯦꯁꯠ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯎ ꯆꯥꯔꯥꯁꯤꯡ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯖꯤꯔꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯔꯦꯁꯠ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ 70 ꯔꯣꯝ ꯊꯥꯕ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯑꯦꯛ ꯄꯦꯔ ꯃꯥ ꯀꯤ ꯅꯥꯝꯒꯤ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ ꯂꯥꯈ 50 ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯊꯥꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯑꯦꯛ ꯄꯦꯔ ꯃꯥ ꯀꯤ ꯅꯥꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯀꯦꯝꯄꯦꯟ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯖꯤꯔꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯀꯦꯝꯄꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯗꯝꯇꯂꯥꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯤꯔꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ NSS ꯌꯨꯅꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯔꯦꯁꯠ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ, ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯣꯔꯦꯁꯠ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯠꯀꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯤꯌꯦꯜꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ 70, 70ꯃꯨꯛ ꯊꯥꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤꯕ ꯑꯦꯛ ꯄꯦꯔ ꯃꯥ ꯀꯤ ꯅꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯚꯥꯔꯠ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ ꯊꯥ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ ꯂꯥꯈ 50 ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯃ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎ ꯆꯥꯔꯥ ꯂꯥꯈ 50 ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯟꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯟꯊꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯖꯤꯔꯤ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ NSS ꯌꯨꯅꯤꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ Manipur State Rural Livelihood Mission, MSRLMꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯝꯌꯥꯟꯕꯤ ꯚꯤꯂꯦꯖ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯐꯦꯗꯔꯦꯁꯟꯅ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯦꯜꯊ ꯃꯤꯁꯟ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ Mama's Gift Nutrition Powder for Children ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯃꯆꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯁꯤꯡ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯨꯗ ꯁꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟꯇꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯒ꯭ꯔꯥꯝ 500ꯒꯤ ꯄꯦꯀꯦꯠ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯒꯤ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯁꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯜ ꯗꯤꯁꯄ꯭ꯂꯦꯁ ꯄꯔꯁꯟ ꯆꯍꯤ 1ꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ 5 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯑꯉꯥꯡ 38ꯗ BMMU ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯣꯔꯣꯕꯦꯀ꯭ꯔꯥ ꯕ꯭ꯂꯣꯛꯀꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯃꯤꯁꯟ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔ ꯋꯥꯍꯦꯡꯕꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟ, BRT, MIS ꯏꯟꯆꯥꯔꯖ ꯑꯃꯗꯤ MSRLMꯅ ꯉꯥꯛꯂꯧ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯐꯦꯁꯤꯂꯤꯇꯦꯇꯔ ꯇꯔꯨꯛꯅ Mama's Gift Nutrition Powder for Children ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝꯗ ꯍꯥꯡꯂꯤꯕ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞ, ꯖꯤꯔꯤꯕꯥꯝ ꯍꯥꯌꯔ ꯁꯦꯀꯦꯟꯗꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ, ꯕꯥꯕꯨꯄꯥꯔꯥ, ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥꯅꯒꯔ ꯁ꯭ꯄꯣꯔꯠꯁ ꯀꯝꯄ꯭ꯂꯦꯛꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯔꯤꯅꯒꯔ ꯆꯤꯜꯗ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯣꯝꯗ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯤꯟꯖꯪ ꯀꯥꯏꯖꯪꯗꯅꯕ ꯕ꯭ꯂꯣꯛ ꯃꯤꯁꯟ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯝꯃ꯭ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯐꯦꯁꯤꯂꯤꯇꯦꯇꯔꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯛ ꯈꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯇꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏ, ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥ ꯑꯣꯒꯁꯇ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯈꯤꯕ Mama's Gift Nutrition Powder for Childrenꯒꯤ ꯐꯤꯗꯕꯦꯛ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯪꯕꯗ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯄꯥꯎꯗꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯗ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯇꯤꯝ ꯑꯃꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 28ꯒꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯔꯨ ꯀꯤꯂꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ 4000 ꯐꯥꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯀꯛꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃ ꯐꯪꯕꯗꯒꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯕꯗ ꯂꯣꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤ꯫ ꯐꯥꯒꯠꯂꯕ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯔꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯝꯐꯥꯏ ꯄꯨꯂꯤꯁꯇ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯍꯔꯤꯌꯥꯅꯥꯒꯤ ꯖꯤꯟꯗ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇ꯭ꯔꯛ ꯑꯃꯒ ꯀꯥꯔ ꯑꯃꯒ ꯊꯦꯡꯖꯤꯟꯅꯕꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯤꯄꯥꯟ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯥꯄꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯀꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯥꯔꯋꯥꯅꯥꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯤꯁꯥꯔ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯥꯏꯋꯦꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯕ ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯔꯋꯥꯅꯥ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯤꯚꯤꯜ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯂꯕ ꯑꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯒ꯭ꯔꯥ PGIꯗ ꯔꯦꯐꯔ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯦꯁ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗ, Air Force Sports Control Boardꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ 63ꯁꯨꯕ Under 17 Boys Subroto Mukherjee International Football Tournamentꯀꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯃꯦꯆꯇ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯦꯄꯥꯜꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯦꯄꯥꯜꯕꯨ ꯒꯣꯜ 4-0ꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯦꯆ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯟꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯒꯣꯜ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯂꯦꯛꯁꯅ ꯃꯦꯆꯀꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 9 ꯑꯃꯗꯤ 70 ꯆꯠꯄꯗ ꯇꯤꯝꯒꯤ ꯒꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯆꯟꯈꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯦꯝ ꯁꯥꯒꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯒꯧꯇꯝꯅ ꯃꯦꯆꯀꯤ ꯃꯤꯅꯤꯠ 32 ꯑꯃꯗꯤ 50 ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯊꯪꯁꯤꯠꯅ ꯇꯤꯝꯒꯤ ꯒꯣꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯆꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯣꯔꯅꯥꯃꯦꯟꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 7 ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯃꯦꯆ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯦꯁ ꯕꯦꯡꯒꯣꯜꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯆꯤꯡꯇꯝ ꯁꯣꯁꯤꯑꯦꯜ ꯋꯥꯔꯀꯔꯁ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯕꯥꯃꯣꯟ ꯀꯝꯄꯨꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯒꯁ꯭ꯇꯀꯤ ꯇꯥꯡ 17ꯇꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯏꯔꯤꯜꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟꯗꯗ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯍꯥꯟꯕ State Level Kangjam Rajesh Memorial Five-a-side Open Football Tournamentꯀꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯃꯦꯆꯁꯤꯡꯗ ꯗꯥꯜꯁꯟ FCꯅ ꯎꯔꯥꯟ ꯆꯤꯔꯨꯕꯨ ꯒꯣꯜ 2-1ꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯦꯆꯇꯅ BKFC ꯑꯃꯗꯤ KLVCꯅ ꯒꯣꯜ 2-2 ꯆꯟꯅꯗꯨꯅ ꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯦꯆ ꯑꯃꯗꯅ ꯑꯇꯤꯉꯥ FCꯅ ꯁꯣꯔꯤ FCꯕꯨ ꯒꯣꯜ 2-1ꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯦꯆ ꯑꯃꯗꯅ SEYC FCꯅ LFCꯕꯨ ꯒꯣꯜ 4-0ꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯀ꯭ꯔꯤꯀꯦꯠ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯑꯦꯁꯟꯒꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔ ꯉꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ 38ꯅ ꯂꯨꯋꯥꯡꯁꯪꯕꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ MNCAꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔꯒꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯃꯥꯄꯟꯅꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯀ꯭ꯂꯕꯇꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯂꯩꯅꯕ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔꯒꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅ MNCAꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯣꯟꯂꯥꯏꯟꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯟꯁꯐꯔꯒꯤ ꯑꯦꯞꯂꯤꯀꯦꯁꯟ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯕꯥꯁ꯭ꯀꯦꯠꯕꯣꯜ ꯑꯦꯁꯣꯁꯤꯑꯦꯁꯟꯅ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ 1ꯗꯒꯤ ꯍꯧꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯄꯨꯔ ꯅꯍꯥꯕꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯕꯥꯁ꯭ꯀꯦꯠꯕꯣꯜ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯃꯔꯤꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ 37ꯁꯨꯕ Sub Junior Boys and Girls State Level Basketball Championshipꯀꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯦꯆ ꯑꯃꯗ ꯀꯦꯊꯣꯂꯤꯛ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯟꯆꯤꯄꯨꯔꯅ ꯁꯦꯟꯠ ꯖꯦꯚꯤꯌꯔ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯕꯤꯁꯅꯨꯄꯨꯔꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯣꯔ 23-12ꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯦꯆ ꯑꯃꯗꯅ ꯁꯩꯅꯤꯛ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯏꯝꯐꯥꯜꯅ YC ꯎꯔꯤꯄꯣꯛꯄꯨ ꯁ꯭ꯀꯣꯔ 54-20ꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯆꯦꯝꯄꯤꯌꯟꯁꯤꯞ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯃꯦꯆꯇ ꯀꯦꯊꯣꯂꯤꯛ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯟꯆꯤꯄꯨꯔꯅ LMYVA ꯂꯂꯥꯝꯕꯨꯡꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯣꯔ 24-4ꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯦꯆ ꯑꯃꯗꯅ YOSC ꯈꯨꯔꯥꯏꯅ RK ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯁ꯭ꯀꯣꯔ 26-13ꯗ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ꯫ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯍꯥꯠꯄ, ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯅꯪꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯕ ꯗꯦꯜꯂꯤꯗꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯒꯥꯔꯗ, NSGꯒꯤ ꯇꯤꯝ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯗꯤꯔꯦꯛꯇꯔ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯜ ꯑꯣꯐ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯨꯀꯤ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕꯅꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯑꯦꯇꯦꯛ ꯆꯠꯊꯔꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ DGP ꯔꯥꯖꯤꯕ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗ꯭ꯔꯣꯟ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯀꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯕꯣꯝ ꯊꯥꯗꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯛꯄꯕꯨ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁ꯭ꯇꯔ N ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯀꯟꯗꯦꯝ ꯇꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯁꯦꯞꯇꯦꯝꯕꯔ 6 ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯃꯈꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯦꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯛꯇꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯂꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯔꯥ ꯄꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ISCOM ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯅ ꯄꯤꯖꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫